Kumba abagukuna tiyana karka, shuk kumba nishkaka, shuk machete aysashka. Ya. Abagu nishka, kaspikuna tarak yalli, tarak yalli. Chaytaka kayman shamushpachu rurankarian o llaktamanta? Llaktamanta shamunkarka. Llaktamanta kallarishpa shina kayman tukuchinkarian. Kayman tukuchin. Shina karka. Pishta, pishtachishpa kunanka. Ñuka chaytakuna chashna karka. Ñuka wamra kashpa rikushkani. Kunanka ña illanña. Chayka kutin shinallata kaypi mercado kana karka. Chayka kutin fila, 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 kutin chay limosnakapak kallarilla karka. Chikichikuna nada uyarin. Imapish umakuna, shuk vasito, kutin kachi, imapish tantachiklla karka. Chaylla kana karka. Pallaguta chayta rikushkani. Ñuka 6 años chayta, ñuka ishkayta tukana karka. Abagupa shuk pifano karka. Ya. Chay mama Zambranopaka tullu pifano karka. Tamborwan. Shuk maki chashnawan. Allá, ashata menos uchillaguwan. Uchillaguwan. Chayka shina. Kashna shuk makiwan kashka. Abagupaka shuk maki, shuk makiwan. Paykunata karka, kalla ganashpa. Shina kana karka. Chayka, kay kay San Juan chayanakunapi. Corpus. Corpus, Corpus, ya. Kusakunata pallanchik nishpa ranti ranti kusarina karka. Gracioso karka. Rikushkani.